Just one by one and don't explain de. Alright, matin salala. I haching arüba, i nung preki ya jua. I khülang short temper la ya, i zong nang she, ada, la ya, di she, ina haching arüba, ina nung müthriba de ki, ina Jisu ki promise, so ina surrender sa chung do. Ta ina she kaka, i tam alo do ba le, ating ina bo bi ki, zi ong dang da, la ya chung do ba, so, zi kina badmas ho, ada, zong mas ki. Ina khihni nü rhimobale, ato arübale, nü mung lung müthriba arü kheak she. Nüsa she inangde mung lung müthriba abuh thsüde. Tüsho berülung burülung thiyu dalo de, daroga chide, süpü sümüyanü. Nüsanü kürkünü sala hukla de, nüsa she. Irok sang, oi lang da, ta chingnü nüsa she jogo, süpü la ke jo, achingnü jogo, da, tam ja she. What's your name? Atun, Atun, kadam si, kadam si. Kakasya lo, fast, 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 fast. Ani beru Atun wa dalam, nananang, no time. Teens camp is getting over. Imung ju Sorila, tüsho inü ching arü ki müthri ki wa ju. Inü nana susu de papa de lacho, tüsho. Tüshe marüm khyam de ji a de lacho, inü ju müthri wa de ke khyam ya promise ki. Nüsa ki share sho. Okay, next, next. Mayen atha bu, nü mütha ba de, kim müla atha bu shi kim müle, kaka. They're getting over. Ara, ara, ara. Shiva, Shiva, ara, ara, ara. Get ready, get ready. Next. Arale matin. To be very honest, i hachu teens camp ching arü ki, ina kini shi expect la kya, hachu camp ching arüba, i whole life khülang turning point lo wa ta ina ki müla kya. Tüshe, chubuni ki, i pang shi sincere ki, abinü, your prayers bo sochiwa, abinü, i heal sochi, i singya, makshe chike. Ina tüshe. Makshe, next. Makshe ma ara wa to. Imung ju Khümshila, tüsho i ipuk hepimiki sale bir bulung she amüta betse thado miyam kyak she ini lang de da like short temper si de na mania kik de, de roga chak do ju ina jo ala surrender so chuniki, makshe. Okay, next, next. Makshe, makshe, makshe. Arüla matin salala, imung ju la, sho. I teens camp haching arü kya, imi mulong sa ta arü kya, jo hisap ne ishe, kide mulong mi histo, sa bale na, hachu teens camp ching arü ki, imi ki mulong si ju humble la bud, sho, patience la bud, sho, down to earth la bud, sa bale na, I surrender myself to God. Thank you. Makshe, next, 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 next. Next, ready sa. Ready, matin salala. Imung Rakin la. I ju kide ibe ki kide ju alo de la kya, like short temper la kya. Ju ni na ju ki promise ba, yu yak la la me shuba le la kya. Ibe, ibu yu cha yu bo yu, chumu ki la kya do. La ki gastric la de la kya, i ji mani ni ji she, no ko ko de. Ju kide mo ko de la kya, di cha ni mar ba ni, kide mo ko, so chumu ki makshe ju. Next, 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 mobile ya, mobile ya, next, next, next. Next, next, chakala na, bukala na, ana, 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 ana. Ibu aji si yap kiyo siya tawa, ana, ana, next. Ani mo matin salala, imung ju Sorisala, so I'm not that addicted to phone, but isa mem reno phone chujo ishe tsüde chingile do, emo nung khülang rang rang. Phone chuwa ishe, ishe nung masi, yung jo khülang kiya, mem reno chujagi isa mung chujo khülang, rang mükiyam kiya rang chujagi la do. Chide, chide ishe khülang, emo nung ching every time rang rang. Like, muro chujo ishe chingile ade kam ade like, tüshe, i haching teens camp ching arü, i phone yo submit, isa ruko ya program ni she mudo. I phone she important thing ya, tuma ni she ya kya ya, tüshe haching arü phone ina ki, ani ki je mukyo la wa, jumana, I hope and pray that I continue that forever. So, misal ni she ju sing ya pray sa, she ini she ju continue sa de chubu ki promise ba. Kaka tuba ni she, kaka tubu sini ya baba wa diki, na, turuk sina suru wa, punga sina suru wa diki, problem na. Take time, take time, take time, take time. Apta wa sho khotam apju. Nene thani de lo misi isi wo tso wa. Nüsa she camp khotam so cho kim bala. Shena thalo wa ha. Sharwa. Sharwa. Ase ki she thang. Na manga mi hin ki she thang. Na ki do she ke healing se do de che ki ki da ka she ki ka. Mak she da ma phang ju lang sharwa. Shena thawa. 5, 4, aching a. Arin masin salala, ilong sila sale ini, ilong sini ini, tapir na lala sini ini, dia di dina salang dia aki berkse, di vila shot tadi. Sorry, dizziness ke la, so tale ini yang so, shungulong attack, and then abinit samu jibang, sabe samu jibang, and then ina freedom share mak shi jwa, abinit isin jak jibang pun bang jibang. Sabe I short temper shi lagya, but I promise God that I will change, and then I will, thank you so much. Thank you, thank you. God bless, God bless. Next, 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 next. Next. Yes, come, come. Next year, ready, sir, you want. You save time. You save time, please get ready and sit. Or you may come. Hade aruba ijima, hade aruba shi ijima. Next. Arli matin sala, ibung jim jila. Tüsho i imung kusi i ching müzü lakha, course arüla, i ching siki na lakha i munu kashi kya shikya, tüshe kiriya de atsu müzü lakha, tüshe i ching arüla dene, ine chumuki, muja mangko, abine anyi wa tsumuji, muja mak shikya. Thank you, thank you. Preaching ching, speaker na ju line thaki se, i kilo wa, ya ma thawa de. Aragi, aragi, aragi. Preaching ye she thang she, mobile she thang. O atsu ye she thang. O bere bere ye she thang, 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 thang. Na na dang ki mala. Sunday school teachers ko awards ko tuma tuma sakam sho, iki report sang. We will wind up from there. Teacher bo na ready sa wa sho ho shi tula. Jumana ata mi kim ji cho. Experience sharing müthade, nü pastor lümde, kiulong müza la kyung müsung jua, tha la kena tsüdo da. Shia tu ba. Atürü bo, ali ver bo. Next. I, like, really had a bad bond with my parents to say, but to improve spiritual life, so I would leave all my bad habits, you know, bad habits, and do it like and to continue this way. That's what I tell you, so, you're the ready. You're the ready, so. Yay! Next, ready, ready. Next, ready sang. No time. Next. Entonces, se me va a ir la, so, y ya te, y vamos, y vamos a mandar que ya tiene un niño, Kide promise chu kalam ki chwa ta. Okay, next, next. Get ready, next. Phünyi wa thang, ada phünyi wa thang. Imung ju, iju halim inskem ju, iju aro kide expect malaka, so, thank you, aro na, aro ni kinaro, iju ano to parents na force kinaro da, kaya i halim arki regret amanda, i halim aro wale, i kaya leaders kaya wa, missing area like that, da, kui züdo, kui müdo ta. Kui za leaders sa do, chale i yo confidence build so do. Ako züde ju sa ina pastor ki she do, mak she dangi la. Abi ne changi ki ju imu ki do. Kaya ju, kaya pastor ne thank you do, just like, phone ju, nisa, isa jo kaya phone yo slave do. Tale jum ne kaya i ju muthi ho dai sa. Ishe kaya phone ki de mi ju cho. Na, chito, chito, na. Na, kaya kami chito, sa. Itum si slave bin do kanang, tum bu user sa le do. Tum na, ishe yo phone yo master sa, in charge of, but sa, ina, teacher bu ishe mak si ching cho, ike ande opportunity si ki sa, ani kuda la, mitra la, na, i cooperate si, na, mak si chito, na. Phone yo master, na, mak si, mak si, next, next, next. Next, next, next. Ready sang, ready sang. Imu azung salala. Imu azung salala, sa imu azung mari ni dala kya dishe. Pele bu kunya na, ka bu kunya na, ka kya dishe. Ya shi ngar kunya na, kunya bu kunya. Bu dala kya, le bu kunya dala kya dishe. Ya su na ba. Sa ina nang yakli amu sipho sina bawa di ina bomi sipho sa. Sipho di kida maksha be choso. Sa maksha di washi kida maksha. Next to the line, kalang kalang lang ta pe ya de ha. Takasha ki gala kimchi ba tung sina la ne. Imu azung salala, imu azung kumela sho. Imu kim char bo de excited bachasa. Ina Next, you get ready. Imu azung salala. Iju haching mari tani zuni shotyang rani ka sa. Ipe yo kiwe di mani ka. Isi nizam zuni ka haching wali muchi wali aki na ya, aki na ya muchi jo. Makshe, makshe, next, next. Next, get ready. Imu azung salala, imu azung ke busun la cho, i haya game shara, ina haya learn so, but ina kalang the sharing saki she simi jo. Ina mer kya, yang ba ji kuk de la ya, the shi ako lang ina pastor ya so shi ji, abi ni memory verse kalang ba do. Matthew chapter 6, verse 14 to 15 ji shi pa la. Isa na mer kya, yang ba ji kuk cho, isa na kide sa chu de, isa yang ba ji wa, sa isa na expect so. Tale ina nüsa ki jin thanye na, nüsa na mürü kyak nyak ba ji kuk de la la, asho nüsa ki jin memory verse ki wa, nüsa la la mulong chu nüsa. Makshe. Makshe, makshe. Any more? Next, next. Next, next. Tamam, sa ko she. Na, na, na. Athrübo müla de. Athrübo. Aliber bo she mürü kya de dibin usu ba tha. Next ready sang. De. Next ready sang. Ya ching arü ki kine mulong ki ya tong to. Tüsho ishe yakli amütsü piyang la, inü thade she müthalang. Tüshe ya ha ching arü kinü imulong müchula, tüshe inü akinü le kümbuye thade makshe. Next. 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 Chaka mi je maksam kinang kim je wa. Te maksam na la, tade share ruwa. One. Manye ready sa. Ani matin salala, imong tula lusho, i io lesa i bungji sainus sala, right side ching atna shakul kate left ching i first right lusho, especially when you're dancing, kate shi ne, shumu ki praise sala, bini ki heels ki do ching na bini makshi lusho, lusho ika, lusho ki, makshi lusho, abini praise ki direct, ika aina ching cha wale, ika taki nang lang ya. Ang first when bini makshi lusho. So I'm a very stubborn kid though, I'm full of anger issues, I talk back a lot to my parents. Tüshe inü kingaürü bale iyo stubbornness, iyo anger issues alala. Abu tumu ki yebine surrender to makshe. Next. Yes. Kalang rin kiso. Arü ni matin salala, imong ju kilang sa, sa ne commitments laki ju, ishe ka your freedom compromise ale ju ni kim alu, ju ni yale kim ju ko sa, sa she, ikim she mo ju de, kanam jam, tu de ishe, mo ju lang de ishe, close la, jumonü sa, isa ne kim she sa, ala she kanam jam, tu de isa, hayo, kim she na ju bale, isa real battle ju, isa shang ni ka start sa, jumonü de isa, alala ju de, ju mo yale ju ni la de ju de. Isa shang, isa nang kede nyasa she shang tang nang la. So yeah, I will give two more. Manye ji lo wa. Manye dem chola. I am Master Imo Aina, and I want to thank God for this special event that isa alala ruko, like, we could all get isa ruko being valid to praise and worship His name, especially for me because I always felt like, you know, what if, like, hadu boshino aya, I'll be left alone, like, I won't have friends, and then I'll be so pathetic because iju, like, when people will be over, you know, like, they free themselves, over express is what I can enjoy, but then iju, I feel like, like, I don't have the confidence that they have. But then, aku dang, like, when we were praising God's name, it's a dance for like, yeah, aku dang, and yesterday song too, it was a flop. But still then, I accept that, Pala, it's fine for me if I get to be there, like, Chungo Kim praise so, praise to chance mo sho, I'll be there, it's fine. Thank you, thank you, thank you. Very precious moment, very precious time. Very precious time. We start at 2:45. Jumonü, I mean, 1:45. Jumonü, kim lucho, tüshe. Kalang mi sir, manye, kaya shera. There one. Ani mo sin salala, imong ko sumo ko sho, ina, sa, ato tumbu di mo sho di la so sa pastor ki ato na, phone to bi mo ki, it's their place to, mo sho ki phone si sho, sho ki, I want to spend more time with God by reading Bibles and listening to Bible stories. Thank you. Next, next, next. Isa alala ani mo atsa, ani mo juro ni ni na jo. Kuwes ke jo. Itse, ipuka kite la kya, ipuche. Ipuka, jo ina, ichi bari ki, ki alo de la kya. Ta, kika ina, ki mana. Ina jo, so, a book is taken from YouTube. Okay. One person who was, yeah, yeah, come. This are ready to show you. Teachers bo ready to show prize for. Uzang sini da ne she, Indonesia kina ba, she ihi ba, she mo ni bi ya, mo ni, she mo ni bi ya. Indonesia, Indonesia. Teacher bo mari cheki. Teacher bo mari cheki. Aku ati ni. Are matin zala, imong ju lensong la. I asu di kenchi marju di. I ne ke kashi, chiwa lo tila ka di tele. I ke am tila ka di she, ashi ngar wali in, chen sa wali in, mo ka agin wali in, promise ya tele. Kaya ina, abi a serious ba, atele, saya pastor kashi, mo shi ji, chebe. Next, next, next. Masin salaga. Ako ke ching sa tumbo ni so. So second day is pastor gi masin so. Had the privilege to see them. Ina alo sing la chule ki. Neke, short temper. Jibikin ching, jibikin mura yo, jiu jiu mura ye, amits neke. Second day kini, ini bisa kini sambil da agi jing sa, ju alala isa yo like ini ko jing hai da ko. Sa de ju sa, kya ke sa, echi, present festival. Ju alala jing, ini shen sa jing sa, kani ju, ju alala jing. Kalau ni jing na jing, ju alala, mulai alala, ini se, ko jing, ini jing na ju alala jing sa na. Am chulo sa alala mela. Sunday school teachers bo ready lah na. Ato mari cheki sha to bana na. Before they come, who wants to take the time? Before they come. Before they come, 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 come up, come up. 5, 4, 3, 2. Hi, my name is Abigail, and, like, I was really broken from inside because of some personal issues I have. But I got healed, like, I felt so relieved. And also I once thought of just suicide, like, because of some problems I have in me, but just today morning, Pastor told us that it is a sin, so I'm so grateful that I attend this program and I'm thankful. Thank you. Okay, next, next, next. Teacher ko maza teacher ki next. Good. Good. Thawa, thawa, thawa. Just express it. You see? Be free and go. Sa. Lukuma. It's the lazy. First trip ching, nang se school trip to sho. Nyamro, I tour ching de sho. I attend sa ya. Camp ching de sho. Ma lo ya to sho. So, I think I she. Yan de she again so. Nyamro socialize de sho. So, I think I wa. Mi je mam cha ni she ki ga go. Arshim kya ludo, choosing she, maksha she to. So, yeah, just in she, laziness is not power. That's all we should. Okay, next, next, next. Next. Come up. Come up. Next. 5, 4, let's go. 3. He not only teach us God's words, but also teaching us great life values. Especially, I want to thank him for sharing God's blessing by healing every one of us. Firstly, he shares in video when I was, like, 2 years. I went through two operations, so side effects I had, like, till then, haching I have not faced that problem, so I'm, like, very thankful to you. Okay. Next, next, next. Makshe, tawang, tawang. Now you are ready. Those who have shared, you are ready. So come. Yes. There. Next, get ready. Ayung wazan sala, kemuru sorwa, uso ya chang kijo, samyang ro ya ri kijo ya, ahor dari chang. Tüsho ya chang ro ni na mulu ni sorwa. Tüsho sigi ni ajo. Inang aryo mulong kile tu kishilo. Sa inang zukuro kile tu dalaka. Tüsho ya chang ro ni na. Turo ang zukuro kile kibo tu. Chile nya kung sulo da kinang ayo. Bilang sa Sunday school teachers for ready lana. Arü shothang de, arü mari shoki, who wants to come up? Before they come up, jana, shall we, you know, grab this opportunity before they come? I think it's God's will that they are delaying, you see. So shall we get the opportunity? Please, who wants to take? Who wants to come? Hey, in the Alam, I will move at 2 o'clock after this experience. It's only 2:20. It's okay, I don't mind. I have program at 6 o'clock. I will get some in Kohima. 6 ching program na. Noodles cook sa ka sa na i ju ju. Medical ratio to, hospital change to, kala yo, boxing, free lang. Munghan ba ta kina nang de lo, like, over heavy lang feel sa de la ka sa. Jide 1 year pass to do, jide she, like, result jo amo sa lang o. Jide she, ye haching arwa le ki ba, so healing sa jo ki, boxing ha de. Kono wa le brace sa jo ki. Ju brace sa kam wa le, ju, like, hip hip lo. Kala, apu, mungju mala de ba kinang de kam do lo. That's why I'm so grateful. And then, like, I pere le, I kolong kak de mu lo de, relation kak de mu lo. I aso ba shi ni shi yang so la, artist shi ni shi na. Busy busy ade na. Ko je ga da wa de sho. Sa, I ke, I sa ma sa relation kak de mu lo. Ju na, ya shi na arwa de, sa yo ba ser me, ta ki nang de. We should be very grateful. It's a very grateful. Next, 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 next. Next testimonies, I will go back home with that blessing, you see. Please take the time. Who wants to come? Who wants to come before your teachers come? They are yet to get, they are yet. School chhuri she, late lang cho. Ete na lang, in aki lang, ko ba te na cho. Chhuri cho ha, kan chhuri mo le, chhuri sa, kan chhuri na chhuri cho ako wa. Sa de, ete na chhuri ke, thani, ka cho, ko ba te na cho, ko na chhuri ba, ina chhuri sa de ni sa, ina chhuri ba ako wa, chhuri sa promise cho, ako. Next. Next. Hey, last. Don't regret, okay? Don't regret. Last person, one person. One person who, yeah, okay. Already has been so ju do, like, first thing I share was the enjoy lang sa da lem ja, spiritually she said there is just, it's about same, so ju do, like, no, those other person can get it, so, I mean, like, ju do, but in a for a long, you get to, like, I share. I'll pray for you and end this experience with you. But before that, I would like to thank all of you for your patience, for patiently listening to the preaching. Prayer tümütüm alala ching kide, nüsanü mulong ching, nü ching ki makshe teachers bo arüdo, that means they are ready, so I will give the time to them, but before that, I'll pray for you for the last, okay, and be a blessing as you go back home. Let me pray. Amüsüh Thrünpuhnü mungshichoh, ha ching azürübo ching yakide, teens camp müngühmühi ato ching mungshihkhi. Testimony mihtsü ahihkhühnü Atungpuh Jisu share thsüchoki, alalanü share thsükhiruklang, alalanü athakiruklang, Atungpuh isa müngühmühi ching aya ludo. Nü Thrünpuhnü arübo müngühjihang, arübonü commitment küpü decision thsüdonü, ha ju a hamba müngühmühi ato ching wurungba, shobah kiulong müngühmühi thsüshang, shobah borü müngühmühi thsüshang, arü yapü müngühmühi thsüshang, arü pümzangrü müngühmühi thsüba rungjihang. Ha harübo ha abonü lümdelangdo chang tüsho, youth athururü kim khiungbah donü biang thsarü lashe, youth life ching thsarü lashe, ha yo testimony a mi amübah de, müngühmühi ato ching youth life kamde müngühmühi ching lade arübo nü Thrünpuhnü rungchang, arü studies ching müngühjihang tüsho, arü yo prayer nü Thrünpuhnü sochang. Alala akuk nü shikhe sochang she makshe, Jisu mung chingnü tamkhüntamnüchoh, nü mulong kinü atsang. Amen. Now let's welcome our CED and the teachers for the prize distribution. Thank you so much, Pastor. Isa kim kim chiki. So, for the last time, api ching jang isa nü makshe ki grab chang le.